Ai, lucu de pilkada ho'o. Ai, aku toe ngerti. Nganceng ris ata kala, nganceng toe ma balik di sana lagi. Ai, padahal ite biasa-biasa kan. Aku misalnya kong kala pilihan daku. Ai, mate emang ko, tunggu-tunggu perang, lelo kali ise, nona. Ai, coba cepat sekali lebih gak dong. Ole, sala hitu bingung daku ta de. Aku keliru daku. Nganceng bete taung ase kae gara-gara pilkada, gara-gara politik ho'o pe. Oi, Mori, apa? Apa dapat dite ne? Kong tae. Aku bingung daku e. Asli. Nganceng bete taung ase kae. Cumang one salang nganceng toe ris tau. Gara-gara apa? Gara-gara politik. Gara-gara pilkada ho'o pe. Lelo ise de, eta lobo kursi jojop lonto. Dapat gaji wulang. Ite kan, aku tae lo, pika ikang ke biar menang.